Лидия Васильевна медодззаэз коласісь тӧдіс, мый ны посадісь вичкуись лун шӧрын тӧдтӧм морт гусялӧм енпӧв. Инька понда эта лоис шокӧн. Эд сія ачыс местнӧй приходас уджаліс 17 год гӧгӧр. Сы тӧдвылын этшӧмыс эшӧ некӧр эз вӧвлы. Наверно, видели же. Там же работают сейчас. Гусясисьлӧн ки лэбис великомученица Ириналӧн енпӧв вылӧ, кӧда вӧлі гижӧм 18-ӧт век помӧ. Вичкуын сія лыддиссис медважӧн. Талун сылісь донсӧ висьтавны некин оз вермы. Предварительнӧй информация сьӧрті, вичкулӧ керӧм ущерблӧн доныс вермас сувтны не ӧтік сотня тысяча руб вылӧ. Злоумышленникыс вичкуас локтӧм луннас 4 час гӧгӧр. И кыдз только дугдӧм юрбитны, босьтӧм сьӧрас енпӧв, сюйыштӧм сійӧ паськӧм увтас да сідзи петӧм вичкусис. Гусялӧмлісь моментсӧ пасйӧмась видеонаблюдениелӧн камераэз. Ны вылын тыдалӧ, кыдз мужикыс куртка увтас дзебӧм свёртокӧн мунӧ вичкуын уджаліссез бокӧт и петӧ ӧтӧрӧ. Ӧні гусялӧмлӧн факт сьӧрті осьтӧм уголовнӧй дело. В настоящее время сотрудники полиции проводят оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление личности подозреваемого и его задержание. Этшӧм случайез вӧлісӧ и одзжык. Мӧйму ордча районын вичкуись тӧдтӧм отир гусялісӧ куим енпӧв. Сэк нія пырисӧ вичку пытшкас пемыт ойӧ ыбӧссӧ жугдӧм бӧрсянь. Адззыны гусясиссесӧ сэк эз вермӧ. Надо искать. Это же ценность. Иконы сейчас ценятся, старые иконы. Кыдз шуӧны полицияын уджаліссез, висьтавны, эмӧсь я кытшӧмкӧ йитӧттэз этна гусялӧммез коласын и керис я нійӧ ӧтік и сія жӧ мортыс, кытчӧдз сьӧкыт. Эд мӧйму пырисӧ вичкуас жугдӧм ыбӧсӧт, а таво лун шӧрӧ. Йитӧ этна преступленнёэсӧ дзир ӧтік: ловтӧм отир наживаӧн лоӧны важ енпӧввез, кӧдна видзӧны ас пытшканыс ыджыт материальнӧй да духовнӧй дон. Дмитрий Буланов, Надежда Пушкина, Алексей Никулин, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».